Yaqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq lar ma. Iqnan khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer, yaqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq yurgeuf gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Naeqhaq mirsanqbof yawhuiq 11 yawzaq 2 lafkhoer anr-eu Jarlif tiqdeuv pyeuf-eu mae. Naeqhaq mirsanqbof yawhuiq 11 yawzaq 2 lafkhoer anr-eu Jarlif tiqdeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawrler-eu gharduq yawqhar yawqha nuima keuv-awr noeqtsaev-euq tsawrhaq deuq-anr mirkhanqzaq deuq jaceuq-eu mae. Tiqpov par gui ma. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawrler-eu gharduq yawqhar yawqha nuima keuv-awr noeqtsaev-euq tsawrhaq deuq-anr mirkhanqzaq deuq jaceuq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr-aq, aqgeu jeq-eu Jarlif tiqtsanr pyeuf nga laer aernar, heugar Irsaqleqlav tsawrhaq tiqpav na deuq aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr bijawr urler-eu gharduq kur-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-eu yarkmr lafnyir paw maqngeur, lafkhoer paw bijawr urler-eu gharduq Irsaqleqlav tsawrhaq tiqpav na deuq-anr lafkhoer paw jawr urler-awq de laer kur-euq mae. Aerkhawf ni tiqpav na deuq-aq, aqjox nga laer aernar, ngamaf jawr-ir ma laer, ngamaf yawqhar yawqha nuima keuv-awr yawqhar yawqha noeqtsaev-awr jawr-ir ma laer, heugar Irsaqleqlav tsawrhaq tiqdeuq aqyawfmaf heulof-aer aer-awr nae jawr-ir-euq mae. Teulof-aer mr ngae tiqjawr Jarlif heu tsanr lafkhoer jov-aer nga laer aernar, mirkhanqzaq deuq jaceuq-eu mae jeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf yawqhar yawqha nuima keuv duidui-eu lafkhoer, aqyawfmaf yawqhar yawqha noeqtsaev-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq meuq yarkmr lafkhoer paw jawr urler-euq mae. Aryamq heuyamq lafkhoer aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar-euq nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrjeuq aqcawq nae binyaef-awr nae aqcawq-eu zaqkhav geufler-awr nae ghoflar ngae tiqjawr tiqpav na deuq-aq lafkhoer paw maqghov jawrler ni jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, tiqpov aqnav lafkhoer paw jawr-eu khoer yawshaq ghawqshaq mirnae, nymrma tsovpar mawf-eu baqdanae, lafkhoer paw jawr urler nar, Irsaqleqlav deuq nae zanrtaq khoftaq dawqtawvluf maeqnan ya caw tae-eu baqdanae lafnyir paw jawrmawf-eu deuq jawr-eu mae. Aerkhawf ni heugar tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, ngamaf jawrler ma laer yawqhar yawqha noeqtsaev-awr nae jawrler-euq mae. Teumirnae Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr aqgeu jeq laer toeqmaeq naeq mawf-eu nga. Aqduimaf-anr aqgeu jeq laer maeqnaeq laf mawf-eu nga laer aqduimaf haw ngae tiqjawr, huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, nuima keuv-eu jeq de, nuima keuv-eu jeq mawrlar-eu mae. Iqnan aqdui yawqhar yawqha-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awr siq. Aqdui Miqyaer-euq gar lafkhoer maqaer, aqcawq-anr cawba naeq-eu gar lafkhoer maqaer, tiqpov aqnav aqduimaf gar heudeuq mr ngae, dawqghof dovdov-aer mr-euq mir-a laq? Tiqpov aqnav aqduimaf maqmr mawf maqcaw-aer mr-euq jeq jav mir-a laq? Aqduimaf Miqyaer lafkhoer Miqyaer gar heu mr ngae tiqjawr, maqmr-aer maqghae nya-eu mirnae mr-eu jeq pyeufle laq laer, heulof-aer noeqle laq laer yawqhar yawqha aqduimaf sharnoeq haw paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqduimaf-anr kur-awr nae aqyawf-eu gar lafkhoer bimr naeqlaf khoer-aq, teulof-aer bimr-eu laer maqngeur-a. Miqyaer aqduimaf-anr kur-euq heu-aq, maqmr mawf maqcaw-aer bimr mawf-eu jeq-anr aer-eu maqngeur. Aerkhawf laqkhaq tiq caer nuima keuv-awr yawqhar yawqha noeqtsaev-awr nae mr-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Aqcawq khaer-eu baqda mirnae maqngeur, maqmr-aer maqghae nya-eu baqda mirnae maqngeur, noeqtsaev-awr daefzir daq-awr Miqyaer gar lafkhoer yamr-eu mae. Ngar-aq Miqyaer gar mrmawf mir-a. Ngar-aq aqcawq-anr cawba mawf mir-a. Aqcawq laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq ni, aqcawq Miqyaer-anr siqnya larni ngar gar mrmawf mir-a laer yawqhar yawqha nuima keuv-eu lafkhoer gar yamr-eu mae. Nar Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu nuima tsaq duidui-eu tiqjeq-aq aqjeq nga. Aqduimaf nuima keuv-awr mr-eu jeq, aqduimaf nuima keuv-awr noeqtsaev-awr mr-eu jeq heu Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae tiqpov tiqnav aqduimaf Miqyaer gar lafkhoer maqaer, armaf armur-eu gar lafkhoer maqaer, aqcawq-anr cawba-eu gar lafkhoer maqaer, aqduimaf mr ngae tiqjawr, yawqhar yawqha noeqtsaev-awr nae mr-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir jeq-eu mae. Aqcawq khaer-eu baqda mirnae maqngeur, maqmr-aer maqghae nya mirnae maqngeur, aqduimaf laqkhaq tiq caer mr-eu shar-eu jeq yabi pyeuf mae. Aqcawq aer-eu mirnae mr-eu jeq pyeuf law nar, maqmr-aer maqghae nya-eu jeq laer nawr noeq law nar, heudeuq dawqtawvluf aqduimaf-euq nuima lavpov lavpar-awr nae, aqduimaf-euq nuima heu lavtsaq-awr nae, Miqyaer gar heu yawmuiq par mr kar-eu. Teumirnae iqnan aqdui yawqhar yawqha sharnoeq haw paq-aer ghae tiqjeq, aqgeu jeq jav nga laer nar, iqnan nawr maqaer ngar maqaer mrluf-eu gar, aqgeu jeq khawf ngeur-iq, Miqyaer gar khawf ngeur-iq, Pudae gar khawf ngeur-iq, armaf armur gar khawf ngeur-iq, aqcawq-anr cawba deuq-eu gar khawf ngeur-iq, aqgeu jeq gar maqkaq, aqduimaf mr ngae tiqjawr, ngar mrluf-eu heu-aq, ngar nuima keuv-awr ngar noeqtsaev-awr nae mrluf mir-a laq laer sharnoeq hawsher. Tsawrhaq khoerghaq khaer-eu mirnae ngar mr-eu ma. Tsawrhaq heughaq aer-eu mirnae ngar mr-eu ma laer nuinoeq heujeq taqbi pyeuf. Aerkhawf ni, ngaq-euq nuima lafkhoer ngar nuima keuv-awr ngar noeqtsaev-awr gar mr-eu jeq pyeuf-eu ma laer heulof-aer sharnoeq haw kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer Kawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawhaiq 23 hawr nae 24 lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr heulof-aer boftaq-eu gar parmawr lar mae. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq gharduq mr-eu lof-aer maqngeur ni, Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq-anr nawmaf za taef-a laer nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf gar mrnaeq luf-eu bawleq marmar ni ghae-eu ghaq-aq, Kali mae. Ngeur mae. Aqduimaf aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq-eu gharduq mrma laer noeq-awr maqya mr-a. Miqyaer gar mr-eu ngaer dzaeq, aqduimaf Miqyaer bae mrnaeq-eu jeq mae laer aqduimaf nuima lafkhoer yanoeq taq mae. Aqduimaf nuima keuv-eu lafkhoer, aqduimaf noeqtsaev-eu lafkhoer, Miqyaer nae aqduimaf-anr kar kur naeqlaf-eu lof-aer, Miqyaer nae aqduimaf-anr kar bimr mawf-eu lof-aer aqduimaf mr kar-eu. Tiqpov aqnav khoerghaq khaer-eu baqdanae, tiqpov aqnav maqmr mawf maqcaw-aer mr-eu heudeuq dawqtawvluf, Miqyaer maeqshi, Miqyaer-or, iqbax pyaeqnaeq laf. Khoeruqtaf, ngaq-euq nuima lafkhoer nuima keuv-eu jeq, ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, nawq-euq gar lafkhoer maqaer, Kalizaq armaf armur gar lafkhoer maqaer, pudae gar lafkhoer maqaer, nuima keuv-awr laqkhaq caer tavni, nuima keuv-awr laqkhaq caer tavni mr-eu gardeuq, aqduimaf bipyeuf kar-eu, aqduimaf heulof-aer mr kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-euq siq khoertav kamq shir le ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-euq khoertav yafkale ngae tiqjawr, aqyawf laqkhaq caer tavni nuima keuv-eu lafkhoer mirtsaq-euq siq khoertav daef-awr, aqduimaf-euq gharduq shir-awr, aqduimaf-euq iqbax gharduq aqyawf lafyaf khoertav laqkhaq tiq caer kamq shir-euq mae. Heu-aq, aqduimaf muiqdui dui-eu daefzir, uqmaq maqbyav zir daef-eu jeq zanya ni, aqduimaf-anr laeqhmq nae lavsav naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan, aqduimaf-euq nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof jawr nae, iqnan nawr Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq lawr nar, nuima keuv-eu lafkhoer Miqyaer gar lafkhoer mr ghae-awq. Iqnan nawr Kalizaq tiq ghaq le-awr, iqnan nawr Kalizaq tiq ghaq pyeuf le laer noeq-awr nae, Kalizaq armaf armur lafkhoer gar mr-eu maqaer, nawr aqgeu garjawr nae aqgeu jeq yamr law hawr-eu maqkaq, nuima keuv-awr noeqtsaev-awr mr-eu jeq bipyeuf lawr. Aqjeq mirnae aernar, heulof ghae jeq-anr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu mae laer nymrshawq. Aryaq heumyav ni yur lafkhoer aryaq nyir yawqghaq yawqnavluf nae ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq zaluf